Mayaṃ bhante saṃsārakantāradukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena tumhe pañcasīlāni uyodhe bhikkhusīlāni samādayitvā mama paralokagata ñātisamūhassa ca mama kalyāṇamittassa uddesse imāni saṅghadānāni aṭṭhaparikkhāradānāni piṇḍadānāni nānāvidha dānavatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe nāgā sabbe yakkhā sabbe bhūtā sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me dānaṃ idaṃ me sīlaṃ idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu me. Petaloke tiracchāna nirayassa avīcito hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha, vasundharī jaladhini mahāpaṭhavī sakkhī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā bhayā rogā antarāyā upaddavā dunnimittaṃ gahadosā vinassantu, nibbānassa paccayo hotu meti. Sādhu.